Ku ya'alike' Asamblea de Defensores del Territorio Maya Múuch' Xíimbal. Leti'e' k'aaba' k ts'aamaj ti' le múuch'kabil tu'ux yano'ono'. Bey t ts'aajil u k'aaba' un wa'aj yak ka j yáax meyajnajo'ono'. Yáanal ti' le ts'íib je'ela', yaan túune' jump'éel tuukul k ch'a'amaj ti' jump'éel áanalte' wa libro, a woole'ex bix u ya'ala'al libro, maasima'? Jump'éel áanalte' ku k'aaba'intik Kan Ek', ts'íibta'an tumen juntúul máak tu k'aaba'intaj Ermilo Abreu Gómez. Le ts'íib je'elo' noj ba'al, in wa'alike' wa ka yanak u k'iinilo'ob lo'obale' ma'alob in tuklike' ka k taas le áanalte'o' ka k xoke' ka k tsikbalte', tumen jeta'an ma'alob tuukulo'ob ku taasik. Jump'éel túun ti' le tuukulo'ob je'elo' leti' in ch'a'amaj in ts'íib te'ela'. Mikin xok a wu'uye'ex te ts'íiba', le máax yojel xooke' ku páajtal u yilike' ti' chan wóolt'aanil je'ela' ku ya'alike': Bey tu ya'alil Kan Ek', le sak máako'obo' mixba'al u yojelo'ob ti' u lu'umil, mix ti' u k'a'anabil, mix ti' u yiik'al le weya'. Ba'ax kéen u chéen yojéelto'ob wa noviembre u k'iinil yúuchul waats'? Ba'ax kéen u chéen yojéelto'ob wa kaye' octubre táan ye'el, áake' marzo? Ba'ax kéen u chéen yojéelto'ob wa tu k'iinilo'ob febrero unaj u kaláanta'al paalal yéetel u jeel ma'alob ba'alo'ob ti' nojol iik'? Kex túun beyo' leti'ob ch'a'ik u ki'imak óolalil tuláakal ba'ax ku yantal te lu'uma', te k'áak'náabo' yéetel u yiik'al le weya'. Bey ya'alik le ts'íiba'. A woole'ex ba'ax k'iin ka j úuch le ba'alo'ob je' ku ya'alik le ts'íiba'? Ts'o'ok máanal 500 ja'abo'ob desde ka j tíip' le sak máako'obo' ka tu méek'nakto'ob tuláakal le ba'ax yaan to'on woy te lu'umilo'oba'. U ayik'alil le woy lu'uma' tu láaj biso'ob, tuláakal le oro tu kaxto'obo' tu molo'obe' ka tu biso'ob. Tuláakal ba'al ku páajtal u konchajle', ko'oj u tojole', tu ch'a'ajo'obe' ka tu biso'obe' ka tu kono'ob. Le ma' páat ti' u bisiko'obe', je'ex le lu'umo', taalo'obe' ka tu beeto'ob u ju'unile' ka tu ti'alinto'ob. Mano'ob? Tu ch'a'ajo'ob, tu yoklo'ob. Tu ch'a'ajo'ob. Le máax ku ts'íikile' ku kíinsa'al. Le máax ku ts'íikile' ku ji'ich'il u kaal. Le máax ku ts'íikile' ku tóoka'al kuxa'an. Tuláakal le máako'ob jach yaan u na'ato'obo', le k ch'i'ibalo'obo', le k noolo'obo', leti' yáax tsaypachta'abo'ob kaxbile' ti'al ka páatak u kíinsa'alo'ob. Ku p'áatal le mina'an u na'ato'obo'. Ku p'áatal le mina'an u na'ato'ob yo'olale' u páajtale' u su'usuta'al. U su'usuta'al bey u su'usuta'al peek'e', ba'alche', tumen suukbesbil u beetiko'ob máak, tumen tu tuukulo'ob leti'obe' to'one' k ch'i'ibale' u ch'i'ibal ba'alche', ma' u ch'i'ibal máaki', ma' u ch'i'ibal wíiniki'. Ti' yaan u ba'alili'. Jump'éel túun k'áatchi' ku taal t tuukul le kéen k xok le t'aano'ob je'ela'. Tumen le ba'ax kin wa'alik te'exa' ts'o'ok 500 ja'abo'ob úuchuk. Ts'o'ok u jelpajal? Ts'o'ok u jelpajal? Bejla'e' le ts'uulo'obo' jáaw u beetiko'ob le ba'alo'ob je'ela'? Jáaw u búukintiko'ob le lu'uma', jáaw u yokliko'ob le k taak'ino', jáaw u ch'i'iko'ob le k ayik'alilo'? Sigue. Leyli'e' u ch'i'iko'ob. Todavía más peor. Maasima'? Tumen tak tu walkilila'. Ilawile'ex, ts'o'ok 500 ja'abo'ob yáax káajik le ba'alo'oba'. Chéen ba'ale' tak tu walkilila' ayik'alil yaan ichilo'one' ku taalo'obe', ku molko'obe', ku bisiko'ob. Le k'áaxo', máax ch'akik u che'il? Ma' ti' empresa'obo'? Le iik' bejla'o'. Le iik' yaan to'ono' ts'o'ok u ts'iko'ob leti'obe' le nukuch ba'alo'ob ku sutko'ob corriente le iik'o'. Le k'iin yaan to'ono' ts'o'ok u ts'ik u néeno'ob, ts'o'ok u jayik u néeno'obe' ti'al u sutko'ob corriente le k'iino'. Ba'ax kun u beete' te k'iino', ¿Bajux kun u beet yéetel le k'iino', bajux kun u beet yéetel le iik'o'? Si le k'iino' u k'iinil k lu'umil, le iik'o' u yiik'al k lu'umil. Leeli' u beetko'ob taak'in yéetele'. ¿Ba'ax u jeel ku taal u beeto'ob? Pues ku ch'a'iko'ob to'on le lu'umo'. Je'ex ts'o'okole' tu'ux yane' le úuchben tuunil najo'obo', je'el bix Chichén Itzáo', ¿máax beetik u táanil? ¿To'on wa? Le tu ch'a'amo'obo'. ¿Máasima'? Le tu ch'a'amo'obo'. Tuláakal le k'áak'náab bejla'o', ¿máax ti' ku p'atik taak'in? Gobierno. Teche' ka chan bin a xíimbal te' jáal ja'o', ma' tu cha'al a máan bejla'e' tumen bin ku ya'aliko'obe' uti'al bin le nukuch hotelo'obo', ¿ma' wa? Lelo' ilawile'ex buka'aj k'iin káajak, ts'o'ok 500 años káajak tak tu walkilila'. Ma' ts'o'oknaki'. Tak tu walkilila' láayli'e' u taalo'obe' u yoklo'ob k ayik'alil. Ti' buka'aj ja' yaan to'on woye', ¿máax beetik u táanil? Leti'ob. Ti' buka'aj tuunil najo'ob yane', ¿máax beetik u táanil? Leti'ob. Ti' buka'aj k'áax yane', ¿máax beetik u táanil? Leti'ob. Tuláakal ba'al yaan u tojle', taak'in u tojle', leti'ob ch'a'ik, leti'ob molik, leti'ob bisik. ¿Ba'axten? Tumen yaan xan jump'éel a'almajt'aane' beeta'an tumen u nuuktakilo'ob leti'obe'. Wa u meyajo'ob leti'obe'. Mismo leti' meetik le leyo' yéetel le u integranteso' leti'e' beyo'. Wa le congreso. Tuláakal u lets'ito'obe', míin wa ka wa'ayike'ex le t'aan waya'. Si ma', tuláakal u lets'ito'obe' u mulmuba'ob ich PAN, ich PRI, ich PRD, ich Morena, tuláakale'. ¿Ba'axten kin wa'ayik beyo'? Tumen je'el máaxak máak ti'ob ka k'uchuk te' noj k'áanche'o', le tu beet juntúule' le ku beetik u jeel. Le kéen u meete. Máay. Le ku beetik juntúule' le ku beetik u jeel. ¿Túun tu'ux yaan u jela'anil? Je'el le tren ku taasa'al to'on ichilo'on. ¿Máax ichilo'on k'áat jump'éel tren? Mix máak. ¿Yaan jump'éel kaaj ka tu ya'al le nojoch jo'olpóopo', much túuxt to'on jump'éel tren? Mix máak, mix máak k'áat le ba'al je'elo'. Mix máak k'áate. Máay. Mix máak k'áate. Pero ¿ba'ax ku taasik tu paach? Ba'ax ku taasik tu paache' u to'okol lu'um ti' máax yaan u lu'um tu'ux ku máan le treno'. ¿Ba'ax ku taasik tu paach? U taal le nukuch ayik'alo'obo', ku beeto'ob hotelo'obe' ti'al le máako'ob kun taalo'ob xíinxinbalo'. Pero yo'osal le ruinaso'. La'aten beyo' ku meetko'ob le ciudad beya'. Tak lelo' ma' unaj k a'alik wa ruinai', tumen ruinae' jump'éel ba'al mina'an u tojol, ma' paatli'. ¿Bix ya'ala'an túun u máak óotsil ts'o'ok u láaj sa'atal tuláakal ba'al ti'? Se fue a la ruina, je'ela'. Pero jump'éel ba'al ku taasik ya'ab taak'ine' ma' ruinai'. ¿A wojel bajux ku beeta'al Chichén Itzá sáamal sáansamal? Miles, miles, miles. Chéen ti'al le 21 de marzo 120,000 máak ku yokol a 200 pesose'. Claro. Je'elo' jump'éel ba'al ruina'anile' ma' tu taasik taak'in. Que juntúul máak beya' que mina'an taak'in. Ah, claro. ¿Ba'ax túun unaj k beetik to'on, kome k ti'al le ba'al je'elo'? Ma' unaj k a'alik ruinaili'. Unaj k a'alike' u úuchben kaajal k noolo'ob. Úuchben ba'ale'. Úuchben kaaj. Úuchben meyaj. Úuchben kaaj, úuchben kaaj. Úuchben meyaj je'el ba'alo', meyaj je'elo' le ku Ándale. Leti'e' túune' ba'ax ku yúuchulo'. Leti'obe' ku láaj taalo'obe', ku méek'nak'o'obe', ku beetiko'ob u tojle'. Ba'ax ku p'áatal ichilo'on? Ba'ax ku p'áatal ichilo'one', óotsilil. Nak'a'an óotsilil. Ba'ax je'el ku p'áatal ichilo'on? Chi'ichnakil. Máasima'? Je'el le chi'ichnakil yaan ichilo'ona', ba'ax beetik yantal le chi'ichnakil ichilo'ona'? Tumen yaan máake' taak u koonol. Ba'axten yaan máak taak u koonol? Tumen yaan máak taak u maan. Ma' jaaji'? Tumen wa mina'an juntúul máak taak u maane', máax kun taaktal u koonol? Jumpuul ka'an u k'a'ayte' mix máak ku manik ti'. Chéen ba'axe' tumen yaan máak ku taal maane', pues ku yantal máak taaktal u koonol. Y ts'o'okole' ma' chéen ku taaktal u konik ba'al u ti'ali', tun konik ba'ale' u ti'al u jeelo'obo', ma' ba'al u ti'ali'. Wa u ti'al tuláakal. Tak u tenkubáa yéetele' ku koonbáa tak ma' u ti'ali'. Lelo' u k'áat ya'ale' je'ex e tsikbal ka beetiko'. Kéen u ch'into'one' míin unaj u k'uchul u k'iinile' ma' chéen k jechki'. K k'amik le ch'iino' ka k láanch'int leti' yéetel. Tumen wa chéen ka k jechke' táanxel tu'ux ko'on bin ku'ulo'. Ba'axe' k'a'abéet k k'amik ti'e' ka k pa'ayich yéetel. Máasima'? Yaan, unaj u k'uchul u k'iin. Tumen wa ma'e' ba'al túun k'iin to'on? Leti'e' ba'al túun, ma' ba'al tu yilaj le máak ku k'aaba'intik Kan Ek'. Anchaj kantúul u poolil le Guerra de Castas ku ya'ala'alo'. Le u poolilo'obo', u noj poolile' Cecilio Chi. Cecilio Chi u noj poolile', ti'e' u kaajale' Tepich. Ma' xan náach Tepich waye'. Ma', naats' Tepich waye'. U noj poolil leti'. Ts'o'ole' yaan uláak' túule' ku k'aaba'intik Manuel Antonio Ay. Ts'o'ole' Jacinto Pat. Sí, Manuel Antonio Ay. Chichimilá. Leti' túun u noj poolilo', Cecilio Chi, Manuel Antonio Ay, Jacinto Pat yéetel Bonifacio Novelo. Guerra de Castas. Yaan uláak' túul ku k'aaba'intik Venancio Pec. Leti'o' u noj poolilo'ob le Guerra de Castaso'. Ba'ax ku ba'ate'etiko'? Leyli' leti'e' ba'ala', le lu'umo'. Tumen le lu'umo' láaj ch'a'ab tuláakal le lu'um unaj u ti'alint le kaajo'. Ka le máax túun u k'áat u beet u koole' yaan u bo'otik jump'éel impuesto ti'al ka u rentail le lu'umo'. Ti'al ka páatak u beetik u kool. Ko'ox a'alik wa leti' u k'áat u beet u koole' yaan u bin u k'áat ti'e' ts'uulo'. Tumen leti'e' ts'uulo' le u yuumil le k'áaxo'. Wa ku ts'a'abal ti'e' pues yaan u bo'otik u rentail, yaan u alquilarta'al ti'. Tumen le lu'umo' p'áat tu k'ab, tuláakal le lu'umo' p'áat tu k'ab le ts'uulo'obo'. Pues náak'il tumen yaan uláak' ba'ax ku yúuchul túun te' haciendao'obo' ku ya'ala'al ich kastlane' derecho de pernada. Míin wa a wu'uyme'ex le t'aan je'elo', ku ya'ala'al ich latín xane' prima nocte. Ma' a wu'uyme'ex le t'aan je'elo'? Mikin tsolte'ex ba'ax t'aani'. Le yuumilo'obe' le haciendao' u wet'mo'ob. Ka na'atike'ex ba'ax wet', máasima'? U evitarmo'ob. U prohibido. U prohibirmo'ob wa u wet'mo'obe' u kaxtik u núupul juntúul máak, u kaxtik u yéet kuxtal, u yatan. U núupul. Ti'al ka páatak yantal u yatane' k'a'abéet u bin u k'áat ti' ts'uul. Ka ya'al ti'e': tene' taak u ts'o'ol in beel, k'a'abéet ten juntúul ko'olel. Le ts'uulo' ku k'áatik ti': yaan wa túun ts'o'ok a wichtiki'? Wa mina'ane' pues le ts'uulo' le kun kaxtik juntúul le máax kun uts tu yiche', ku ti'a'alike' pues leti'e' je'ela' yéetel le ka kajtale', a watan. Wa yaan ts'o'ok a wichtike', pues máaxi'? Fulana. Wa uts yilik e ts'uulo', ma'alob. Ku taasa'al túun ti'e' ku wenel yéetel, ku chital yéetel óoxp'éel noche wa jump'éel semana. Le k'iino' wa le áak'abo' tun wenel le ko'olel yéetel le ts'uulo', ku t'inkunta'al yóok'ol le najo' jump'éel u baak wakax. Ti' u taal le t'aan le pusieron los cuernos. Ku t'inkunta'al yóok'ol le najo' jump'éel u baak wakax. Le u baak e wakaxo' le ku ya'alike' táan u nu'ukbesa'al le ko'olel ti'al le máako'. La están preparando. Táan u nu'ukbesa'al le ko'olelo' tumen bin k'a'abéet u bo'olol u koj. Bol koj ku ya'aliko'ob ti'. Wa ma' je'el bin u beetik loob ti' yíichame'. Ma' beey ts'uulo', como ts'o'ok yojéeltik bix u bo'ol le kojo', pues mu beetik ti'. Ma' beeta'al loob ti'. Entonces leti'e' ba'alo', lelo' suuka'an beyo', ma' jela'an yila'ali' tumen leti'e' ts'uulo' le ku ts'o'ol u t'aan. Ley, orden. Bey túun u yúuchulo'. Leti'e' ba'alo' beyo' yéetel le ts'o'ok u tsikbaltik Rusel yéetel le impuesto, tuláakal le ba'alo' beyo', le náaks ti' le Cecilio Chi'a', ka tu ya'alaje', pues in wa'alike' wa ya'abo'one'ex ts'o'ok u náakal to'on le kuxtal beya', pues ko'one'ex ba'ate'el, mina'an u jeel, ka túun líik'o'ob ba'ate'el. Tuláakal tu'ux káaj le ba'atelo' pues te' kaaj Tepiche'. Chéen ba'axe' como kantúulo'ob u poolilo'obe' jach ya'abchaj máax líik' te' ba'atelo'. Tuláakal le yáax ba'atelo'ob beetchajo', tu láaj ganarto'ob leti'ob. Tu'ux náak le ba'atelo'? Le ba'atelo' náake' jach tak tu ba'pachto'ob, tak Tixkokob náako'ob. Jach chéen u ma' k ojele', le historia ma' tu ya'alik xan to'one', ba'ax úuche' ti'al ka jáawak u taalo'ob u yoklo'ob Jo'e', u ch'a'o'ob Jo', tumen u ganarmo'ob ka'ach tuláakal. Chéen Jo' ku binetik u ch'a'iko'ob. Ba'ax úuchi? Anchaj jump'éel chi'ichnakil ichil Jacinto Pat yéetel Cecilio Chi'. Máakalmáak le chi'ichnakil anchaj ichilo'obo'? Cecilio Chi'e' ku ya'alike' ko'one'ex xu'ulsik ti' le sak máako'oba'. Wa ma' u k'áat púuts'ule' k kíinsko'ob tuláakalo'ob. Pero ma' tu páajtal u seguir u gobernaro'ob leti'ob. To'on k gobernar. Ba'ax túun úuch ti' Pat? Jacinto Pate' a'ala'ab ti' tumen le gobernadoro', le Barbachano, le yuumilo'ob Chichén Itzá tak bejla'o'. Le Barbachano tu ya'alaj ti' Pate': Pat, wa teech a k'áat a beet a nojoch gobernadorile', teen ts'ik teech u páajtalil, u táanil tuláakal je'el ba'ax a k'áate', je'el buka'aj lu'um a k'áate', kin láaj ts'ik teche'. Ma'ani'. Ma'ani'. Pero jáaws a ba'ate'el. Ka ook túun u chi'ichnakil ichil Cecilio Chi' yéetel Jacinto Pat. Le chi'ichnakil anchajo' tu'ux náaki? Pues náake' tumen Jacinto Pate' ma' tu ts'aj u k'ajóolt Cecilio Chi'e' wa yaan u firmar jump'éel acuerdo de paz yéetel le gobernador. Ka tu beet u firmail, u k'aaba'tik los Tratados de Tzucacab. Tzucacab bino'ob u firmarto'ob. Leti'e' ba'atel túun a traición xan. Leti'e' ba'atel te' chi'ichnakil anchaj ti'obo' ka lúub u muuk' le movimiento. Le lúubik u muuk' le movimiento leti'e' ka yantal le chan cruz ku t'aan kin wa'alik te'exo'. Tumen ya'ab u. Entonces le ba'ax úucha' pues tu yéemsaj u muuk', tu lu'usaj u muuk' le ba'atel ku beetik le kaajo'. Leti'e' túun ka k'uch te' poder Porfirio Díazo', a wu'uyme'ex u ya'ala'al le k'aaba'o', máasima', Porfirio Díaz. Ka k'uch te' podero' ka tu taas le treno' ka xu'ulsa'ab ti' le wi'it'o'ob ku ba'atelo'obo'. Bix tu beetik? Tu bo'otaj máako'obe' ka xi'ik chukbil tuláakal le máako'ob líik'a'ano'ob ba'atelo' ka ko'onko'ob Cuba como esclavoil, palitsilo'ob. U ya'abil mayao'obe' ko'ono'ob Cuba bey esclavoe'. Le ma' páat ti' u chu'ukle' láaj jaych'akta'ab u koolo'obe' ka kíimko'ob yéetel wi'ij, u jump'íit p'áato'ob tak tu yáam Belice, wi'ij kíinso'ob tumen ma' anchaj ba'al u jaanto'obi'. Bey xu'ulik le Guerra de Castas. Le ba'atelo', tak le beetike' tak tu walkilila' yaan ya'abkach sajkilil ti' mejen kaajo'ob le weya' tumen le kíinsaj beeta'abo', le tsaypach beeta'abo', le loob beeta'ab ti' le gente, maya wíiniko', maya kaajo'obo' ma' tu'ubuki'. Ma' páatak k líik'il tu ka'atéen, ma' páatak k ch'a'ik muuk' tu ka'atéene' ti'al ka páatak k ba'atetik derecho tumen le sajkilil ts'a'ab to'ono' yéetel le patan kíinsaj úuch le k'iinako'obo', le sajbes wíinik máak tak tu tak tu walkilila'. Le beetike' bejla'e' ka bin a wa'ale' ko'one'ex ba'atetik derecho, ma' táan u béeytal, ma' ti' gobierno u topko'one' beya', tola' wa yaan apoyo, je'elo' k bine', k máatke'. Ba'axten? Tumen tsela'an u su'talil máak, tsela'an u muuk' máak, tsela'an u yóol máak. Le beetike' más séebe' a bin a bibi' nejt le jala'acho', que ma' ka wa'ale' tene' yaan in derecho tumen. Leti'e' Guerra de Castas, bix a wilike'ex? Es que mira, Francisco May, u ts'ook túun. y en una colonia que se llamaba Francisco Yaan juntúul u yáabil ku k'aaba'intik tak walkil beya', u yáax rectoril le UIMQROO, le Universidad Intercultural Moreloso', u yáax rectorile' u yáabil le nojoch Francisco Mayo', bey xan u k'aaba' leti'o', Francisco May Rosado. Leti' u nojchil le INPI bejla'a' te' Quintana Roo. Leti'. Ba'ax úuch yéetel Francisco May? Francisco Maye' leti'e' u yáabil le yáax máako'ob ba'ate'najo'obo', u ch'i'ibalo'ob Cecilio Chio' yéetel u ch'i'ibal Pat yéetel Manuel Antonio Ay. Leti' túun p'a'at tu yóok'ol men le kaajo', ka páatake', ko'ox a'alike', u jo'olbesik le kaajo', ku beetik u ajbejil ti' le kaajo'. Ka túun ojéelta'ab mene' gobierno leti' u nojchilo', ka t'aane', ka a'ala'ab ti'e': ko'oten way Méxicoe', to'on taaskech way Méxicoe', ba'ax a k'áate' k ts'áaik teche', ts'o'ole' ka wa'al, ka xi'ikech a wa'al ti' a gentee', to'one' je'el u páajtale' k ts'áaik ti' a gentee' ba'ax u k'áate', pero ka jáawak u ba'atelo'. Ka bine' ka tu firmart le paz yéetel le gobierno sin que yojéelt u gente. Ka suunaje' ka tu ya'ale': le gobierno yaan to'ona' ma'alob gobierno. Leti' tu beetaj Francisco May. Bey tu meetaj Jacinto Pat chu bin a firma. Bey tu beetij Jacinto Pat. Yaan a Jacinto Pat, yaan a Jacinto Canek, yaan a época xan, 90 años u jela'anil. Juntúule' leti'e' yáaxo', le ts'o'oko' Guerra de Castas. Ts'o'ole' u yáaxo' Canek, lela' Pat. Le ba'ax k e'ik ich ju'una'. Ya'alike': Le asamblea síij bey junkúul xya'axche' ich yáaxk'iinile'. Kex tumen bak'pachta'an tumen ts'ono'oto'obe', u síis ja'il le luucho'oba' ma' tu sap'ik u yuk'ajil u moots. Bix a wu'uyike'ex le t'aano'? Ka na'atike'ex wáa? Ts'o'ole' k e'ike': To'one' kex chéen wa jayp'éel mejen kaajo'one' ma' t éejentik u t'aanil le suujkinajilo'. To'one' jaykíintmaj k kuxtalil ti'al k a'alik ti' xki'ichpan lu'umil yéetel síijnalile' ma' táan k konik, mix sáamal k konik tumen k yaabiltmaj. K tsikik xan tumen tu síijso'on, líik'il le k'iinyako' ma' jáawak u tséentiko'oni'. Ti'al ma' u bin u sáasil k kuxtal, ma' u p'áatal xma' ja'il, ma' k p'áatal xma' iik'il, ma' k p'áatal xma' áak'abil, mix xma' k'áak'il. Way t lu'umile' t kanaj k t'aan jump'éel t'aan, leti'e' maaya t'aana'. T kanaj k beetubáa láak'tsilil, t kanaj k beetubáa kaajil tu'ux k k'amik yéetel ki'imak óolal tuláakal máax táanxel tu'ux u taal. Ba'ale' ma' túun t na'atik ba'axten ku beetiko'ob to'on loob, ku máan u chuko'ob k paach, ku ya'alik to'on ba'al, ku k'alabche'etiko'on, ku xanabche'etiko'on, k ooch yéetel k lu'umil, ts'o'okole' ku kíinsko'ono'on xan yéetel tumen t k'amo'ob yéetel ki'imak óolal ka j taalo'ob way t lu'umile', tumen t tuklaj je'el u páajtal k múul kuxtal yéetelo'obe' yéetel ki'imak óolalile'. Bix a wu'uyike'ex? To'one' le ka j taal le táanxel kaajilo'obo', ki'imak óol, yéetel ki'imak óolal t k'amo'ob. Ba'ax t beetaj? Ts'aj jun xóot' lu'um ti'ob, ts'aj tu'ux yantalo'ob, ts'aj janal ti'ob. Chéen ba'axe' ka ts'o'ok u je'elelo'ob, ka ts'o'ok u na'ajtalo'obe', ka tu ch'a'aj u nu'ukulo'obe' ka j káaj u kíinsko'ono'ob. Ba'ax k'aasil t beetaj ti'ob ti'al ka páatak u beetiko'ob jump'éel ba'al beya'? Leti'e' k'áatchi' yaan to'on tak tu walkilila'. Je'ex a wi'ike'exa', wa way kaaj ku taal juntúul ch'eele', ma' ta wa'alik ti'e' ma' wokol. Ma' ta wa'alik ti'e' xeen táanxel tu'ux, tu'ux ka taal waye'. In p'eekech, k'aasech wa beyecha', ma' táan. Wa u k'áatik tech jump'éel favore' ka beetik jump'éel favor ti'. Ts'o'ole' le kéen taak yaan k'iine' kéen anak yotoche' ku káajal u palitsiltik máak, ku káajal u topik máak, ku káajal u loobintik máak. Ba'axten ku yúuchul le ba'al beyo'? Ma' unaj lo'obale', máasima'? No hay mejor defensa del territorio que el control de ese territorio. Mixba'al u'usik ka wa'alike' mi kin kaláant in lu'uma' wa ma' ta k'ab yani'. K'a'abéet ta k'ab yaan, ka wojéeltik máax kun ookol, máax kun jóok'ol, ba'ax ku taal u beete'. Buka'aj k'iin kun antal waye', máax yéetelo'ob kun antal, tu'ux kun antal, máax kun tséentik, máax ku taal yile'. Tuláakal le ba'alo'ob je'elo' k'a'abéet ti' máake' u yojéeltik ti'al ka páatake' u kaláantik u kuxtal le kaajo' tumen ma' k ojele' máax máakile' ku taala'. Sáamal ka'abeje' ts'o'ok u ye'esik yíich'ake', táan u beetik loob ti' paalal. Wa tun konik droga te' escuelao'obo', wa tun sajbesik máako'ob, wa tun taal ch'úuk, wa túuxta'an ch'úuk, máasima'? Wa túuxta'an ch'úuke'. Ya'ab ba'al ku páajtale' u taal u beete'. Le beetike' k'a'abéet yojéeltik máake' ba'ax ku taal u beet cada máak. Leti' jump'éel ba'al ma'alob in wa'alik lo'obalo'.